tao ka sapè luar dâlem rèya. Pang dâlem rèya tokang ngocol. Paham? Iyâ. Nah, pang luar rèya tokang tongko', dâ' iyâ. Paham, Bro. Paham. Ate. Paham, ning ta' parcajâ, rè. Oh, cuma nyarè dâ' ma pang luar, sapa sè neggu'? Tokang tongko' pun tokang neggu'. Iyâ. Panekket, cowok pamager. Ah, iyâ, boleh. Lagi, Pak. Iyâ, iyâ, padâ ghellâ' ka YouTube. Panekket pun gimana? Panekket sè pager, sè luar pager, Pak. Oh, iyâ, iyâ, bener. Sè jauh. Iyâ, jauh, iyâ. Sè jauh. Sè luar pager. Sè jauh dari pager. Ah, cora' dari pager kabbhi luar, mon luar dâlem pager, padâ remma. Pager kan sè sema' sè pager, Pak, iyâ. Engko' Oh. Posang apa mager, so pang luar, so pang dâlem. Posang, Gun. Posang. Iyâ, pang luar nih, yâ. Tokang Enten, ngocol. Anu, Pak, nanya ke bapak, iya. Iyâ, iyâ, tanya ke si Temoran, Ji. Tanya ke si Temoran, Ji. Dâ' remma pang luar, pang dâlem. Enjâ', ta' tao, ta' tao. Pang luar, pang luar. Pang dâlem dua, sedikit dulu, ya. Iya. Kan tahu ngarep Ya, ya. Boleh. Tahu kan dua. Terus, nah. Ya, pang dâlem sè dinna'. Tahu ngarep rowa. Ya, jelas, Di luar dong. Iya. Sè neggu' tokang ngocol dong. Eh, no, pang dâlem, no, marè. No, teppa' engko', aku beri sè nanya. Mas, pang dâlem di Mas deh. Marè kan Bener, mending sakar apa? Boleh kan. Ambu biru kok bagendén, marè. Enjâ', rè padâ ta' tao rèya. Lah, share padâ ta' tao kok rèya. YouTuber rèya. Ini. Engko' pang luar jâ pamager. Tak bangun sana. Dia bilâ pang luar apa mager, yâ? Oke, Pak. Iya, bener, Bang. Ini ngomong tak tahu, Bang. Ini mau keliru, coba kita tanya. Oh. Wah, marè iyâ. Oh, salah. Allahu Akbar, Allah. Iyâ, bener. Kok sebut ta' tao. Kok, ini kok ta' tao. Berarti mon bâdâ kiri sè sema' pamager paggun pang dâlem, dâ' iyâ. Dâlem. Kan bener. Apa boleh saya keliru, Mas Don? Aduh, paya. Dâ' remma rè kana', can nom songot. Lah. Posang, yâ. Ada mana mau baca posang mulai kenal aku udah aja. Posang, Bos. Kopi, Mas Don. Enjâ', kita marè pang luar pang dâlem, enjâ', pahatam ghâllu kèna. Nèser kèna. Todus, Mas Don. Ma' todus. Coba subscriber, Bon. Aduh, dâ' remma. Instagram ta' tao pang dâlem sè pang luar. Ah, jhâ' rèya, nèser ra. Ada lah, lah. Aku bengkol semolo. Iya. Jadi buku sebuah pen dan lah. Bener-bener ya, bener. Enten, Pak. Iyâ. Ibu. Iya, bener, Pak. Roma, undang dulu ya. Siapa lagu pasang, ah? Anu, ngoca' ka Don, saya, iya lagi fisik. Ada telepon, ada apa? Temu nang Mas Doni dia. Iya, lagi fisik, ya, cek kok. Dimas ngupload nang story. Buru-buru. Kon ngajak to. Mon rèng posang, ta' tao jhâ' HP-na matè. YouTube ajâr. Pang luar pang dâlem kita hatam. Dari bab tung. Tao lah. Don, Don. Tao sittung. Tao sittung. Tao sittung. Bilâ neng pager, pang dâlem, sè Bang, tao lah. Dâlem. Mon bâdâ kiri, oh, paggun. Keliru, Pak. Lu ada emak. Can gula kasih gelo. Kok tèdung? Pang dâlem nèka panekket. Hah? Can pamager ghellâ'. Konco, demo. Ya, kita foto sudah video. Dâleman, Don. Kan bener, kapan panekket, pasti pang dâlem, kan ada dâleman. Tèdung. Ta' tao kan, tepanjang posang. Iyalah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tengah sakit, sakit. Tengah sakit lagi deh. Aduh. Pang dâlem sè pang luar. Kita marè. Bân sakerap. Kawan lagi tadi munyin sepeda preman. Enjâ', cè' boleh, cè' nèser, cè'. Mon bâdâ kasih sepeda. Patepa' kèna, nèser kèna, Rehan. Nanya ke laèn. Wibo Rinso Mungkin kanan. Boleh tak? Wibo Rinso kanan. Terima ongko, Mas. Hendra. Masa? Iki ning penting lagi sesuai. tipes. Kenapa sih minggu lalu? Jadi pun lolo. Lah, coba, coba kana', korang ngopi. Mon pang luar, mon dâri adâ' bân bâdâ sè è kanan, dâ' iyâ. Bo, cè' hitungan kanan, Mas. Bo, cè' jhâ kanan kiri. Iyâ, mon pang luar, mon dâri adâ', aro bâdâ bun kanan, dâ' iyâ. Mon pang dâlem bâdâ kiri. Parcajâ, Bang? Enten ta' anu, Oh, ta' lanjut ada. Lanjut lagi. Nanya ke sè laèn. Aja baca mulu. Lagi entar kan, oplosan apa? Enjâ' bân anu mènta buku ka bapa' iyâ, pas ghâmbhâr ghâllu. Nèser ra, ngalè'aghi buku ra ghâmbhâr, pang luar pang dâlem kèna. Posang. Viral, yâ. Rè dâpa' kerrap mon congo' bhâsana, yâ. Nèng sakerrap ta' tao pang luar pang dâlem, dâ', duh, paya. Dâ' remma, rè, Bah. Kancana, Bah. Telepon. Nyamana ta' è-upload kok nemmo konten, yâ. Bânnya' sè nyongngo' paggun. Anu, cè' boleh Instagram, no? Siapa? Pengupload. Oh. Enjâ' penting, yâ, pang luar pang dâlem, dâ'. Jhâ' rèng, Bah, orèng setiap, Bah, ngoca' pamaghâr kabbhi, dâ'. Apana sè pamaghâr? Mon pamaghâr sè neket tao, Mas. Pang dâlem sè pang luar rè posang. Cè' nang pang dâlem dâlem. Dâlem lapangan. Pang dâlem dâlem lapangan. Tapi apa lah? Astaga. Kan bâdâ dâlem lapangan kan. Itu sè luar. Angin tahu nih, Pak. Mangkana tanya, Pak. Ketipu. Kan bâdâ dâlem lapangan kabbhi, yâ, pang dâlem kabbhi. Itu sè luar sih, Pak. Orèng, ah. Janji ke parkir kasa. Mar, Pak, yâ, Pak Ahong, boleh, Pak, nèser, Pak. Pusing kok, yâ. Padâ ta' tao deh dia. Padâ ta' tao deh, guys. Masa, gitu? Posang, guys. Kok ta' tao sabu di bawah. Padâ posang. Bânnè, Han, mon pang luar, wa, bâdâ sè bun kanan, iyâ. Pang dâlem bâdâ sè bun kiri, yâ. Berarti mon nomor sèttong, kiri kan. Aro pang dâlem, mon nomor dua, pokok nomor genep rowa. Pang luar. Mon istilah stand, apa, Pak? Jok kan ya. Stand, Pak. Aku tak percaya, loh. Berarti, Pak, apa mon jeneng kiri itu? Mèra kadâ kan, Pak, bulu putih. Iya. Mèra ada, Pak, pang dâlem kadâ. Iyâ, pang dâlem. Kan, Pak. Bâ' salam pang mèra. Bener, pang dâlem. Anu è tengnga kan sisi jelek. Ah, pang tengnga. Tas palas rowa. Sè tengnga tas palas. Berarti satèya padâ tamba, padâ pang tengnga, nah. Berarti kenapa, Bang? Tello' sampè. Padâ pang tengnga. Cuma sè mennang, pang tengnga, iyâ. Tengah lapangan. Tarik sini aja malah langsung meja. Budun. Enjâ' lagghu' mon tao langsung. Inilah istilah pang luar pang dâlem di Kerapan Sapi. Pang luar pokok sè semma' ka paghâr. Iya, asli. Satèya kan sè pasang. Iya, pasang. Bân bâdâ domma, ah. Bilâ sè kacèr, ya, sè kacèr. Bâdâ di ma' bhâi. Caca kacèr, po. Bo, tèngè bâlâ ya, anu. Malah aja. Ah. Embak mon sè pang kacèr. Kacèr-kacèr YouTube, YouTube kacèr ghi ya. Kan sè kacèr kan apa dong sè paghâr, mun ocol mèra. Harus tetep pang dâlem. Sè kanan rowa pang luar. Oh, sè kanan pang luar. Nah, makkè ngallèya ka kanan, bâ'ân makkè èlèmpang, nah. Pang dâlem rè pagghun sè kacèr. Oke. Iyâ, maksud rowa. Sè luar ya, pang luar pagghun. Berarti adâ' obâ, nah, kanan kiri, ghun dâ' iyâ, luar dâlem. Paham, la? Aja aslin. Iya. Iya. Dâ' remma coba ulang, dâ' remma. Gila deh, iya, nek syutingan lagi. Nek syutingan kan ngene muter. Cara tèngè bâlâ, ih. Cokop agak, jo, cokop. Pang dâlem. Mun sè kanan luar. Ya, mau tanya ke sini, Abang. Pas, pas. Jadi terakhir lah, ada boleh. Rokok wis entek, Mas. Kan jujur, Pang luar nèka, Pak, pamaghâr apa bhender? Bener, Mo. Paghâr, Pak, ta' paham dia. Ya, cul kanan, Ben, yo. Oke. Pang dâlem rè pagghun sè kacèr. Terus nyamaè pang dâlem sè kacèr. Mun sè kanan rè pang luar. Pokok dari dia. Makkè bâdâ kiri pagghun pang dâlem sè kacèr. Pang dâlem itu nomor yang lebih kecil. Itu pang dâlem. Mun nomor yang lebih besar, rowa pang luar. Mari, mari, menyong YouTube ya, tengok. Marah. Lagi beres. Cuma kan tak percaya. Rokok, rokok dua, pesisir, pesisir. Pang dâlem. Arya, arya. Cicir, ah, apa bâdâ kalèlès? Bânnè, kalèlès? Kalèlès sè ngako ya, anu, Ji? Arè, Lho, ngako HP kalèlès, ya. Saè dia. Aji sabâ' dâlem. Bâ' sè kacèr. Ngallèya ka kanan, bân ngocol ngallèya kanan. Ano, maghâr la allèya ka pang dâlem. Allèya dâ' dâna' dia. Lah, bân kèdâ' pagghun sabâ' dâlem, pagghun dâ' iyâ. Pagghun dâ' dâlem. Oh, berarti sè kacèr pagghun dâlem. Iyâ, pagghun dâlem, pagghun. Paya, kita nyangke. Hafal lah. Kan, apa ya, Dam? La, la, cok, dâ' iyâ, ji tang adik kelas, la, la, la. La, la, la. Anu lagi sensor. Bahaya, bân. Bahaya, bân. Enjâ', bân. Kacèr, mon sè kacèr ya, pagghun pang dâlem. Ngallèya ka kanan, ka kiri, pagghun pang dâlem. Sè kanan ni pang luar. Bâli ra, sejarah ra. Bâli ra. Mon lambâ'. Sè èkoca'è pang dâlem, pang luar rowa. Adâ'. Enjâ', satèya obâ. Kan sè towana bânnya' adâ', la. Ate. Sè semma' sè paghâr ya paghâr. Panèkèt. Iyâ, sè jhâuwân sè paghâr ya pagghun panèkèt. Panèkèt. Satèya. Mon lambâ' luar dâlem, hadiana sampèr. Paham. Paham, paham. Sampèr seumpama mèra konèng, Bil. Ngghi. Mèra konèng kan bâ'na kan mèra konèng. Mèra sabâ' dâlem. Iyâ, sabâ' sè kacèr, pagghun. Tekka' la ngallè ka kanan. Ngallè ka kanan, mon, Sabâ' sè pang mèra dâlem. Sabâ' dâlem, pagghun sè kacèr. Ngallè ka polè. Coba lempang, jâ. Konèngnga. Sabâ' luar. Sabâ' luar. Iyâ, sabâ' sè kanan. Yâ allè ka kanan, yâ allè ka kanan. Iyâ, pagghun soro pas, ya, obâ. Pagghun jâ sabâ' luar, ya, pagghun sè kanan. Mon soro sabâ' dâlem, konèng allè ka kiri. Tempatdhâ maksudnya. Dhâddhi panèkèt nyamana. Sè èkoca'è panèkèt, iyâ, polana bânnè panèkèt kanan kiri. Paham bân panèkèt kanan kiri. Mèra arè nèkèt nèng kiri, ro pang luar. Ocol ka dâjâ, arè pang luar. Allè polè dâna', arè panèkèt polè, arè pang dâlem, la. Dâ' iyâ. Paham, lu jâ nya'-bânnya'. Paya. Aku mulai. Aku Ada ki, ada tak pernah hadir lagi. Bimbel, kok. Hah? Bimbel, bimbingan belajar. Pakai tambah jelas, nyambi kacang Garuda malam minggu. Ah, malam minggu. Ini aja mbote, Pak. Baca, ah, ya, no, kacang Garuda. Kacang Garuda. Sè rajâ, sè kènè', tako' nyambiyaghi 500, oh, sèttong. Serawan rajâ, sè dugi luar, to. Di luar. Sè kanan di luar. Oh, bukan, ya, Pak. Cuma bulan Hari. Jadi pun, ini, ya. Jadi dâlem, Mas. Mun sè kacèr dâlem. Jadi ma' bhâi. Makkè bâdâ paghâr pang dâlem. Dâri budi, Han, dâri budi, Han. Posisi dâri budi, Ji, Han, dâri budi. Iyâ, ya, posisi iyâ, apa dan sore ya. Ah. Adep kok, kok kalèlès, sapè. Adep pang dâlem, Pak. Ji, mun paham, paham, Mas Daya. Kita kok tipu, Nan Daya. Masya Allah. Assalamualaikum. Mun paham dâri ghellâ', no. Lah, ambu. Terus, Mas. Enjâ' bân ghâbây dâgghi' konten, ya, nang anu rowa. Deskripsi. Enjâ' ta' ghâbây konten pang dâlem. Pagghun pamaghâr panèkèt, pagghun. Wuh, la jangan dihilangkan sejarah lebih apa-apa ini. Jalan nang bawah dulu, mah, tanya gini, mah, ke dalam. Jas merah. Antara anu jalan ka, dulu. Everina telepon, ah. Dulu suruh nelpon tinggi, mau nanya deh. Kok sekut, nang lagu lagi ke rumah? Kuliah jadi. Acok beri, anu, interview. Coba di nama tuh. Eh, bân tè' belkot, Ji. Anu. Eh, anu, na, sarongnga. Sarongnga belkot. Ngalowa. Diadâ'. Yo serat ini kertas. Totop la, berarti. Aduh, lupa. Entar gila seplek. Pahong kita dâ' remma lagi tondu melulu ya. Paya. Jadi, dia nampak tengah sakit, eh. Sè ngèdingaghi pang dâlem pang luar. Berarti la hatam, guys. Lensa Kerap. Pang luar. Pang luar, pang dâlem. La, la, obâ konten ya, pang luar, pang dâlem la, wis la totop. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.